Freestyle. Yeah. So, ateker me Kumam ame tie ngico wa i wi yamo, mano obedo Moses Can Opwonya me Kumam Gallery, tin otie kede welo ame akelo ber kong i nyimu. Ber kong owiny ngat ame ebedo. Icuo, apwoyo neno. Apwoyo. Benyo kuo? Kuo ber, titera man kom. Ya, ibino mino jo ame tie neno wa i wi yamo ngeo nyingi amoso ko ngat ame nat ibedo. Yeah. Nyinga me onywala kede, kobatisa ango kede, nyinge Ngoru Patrick. Do nyinga me industry me music atio kede Rubber Boy. Itio kede Rubber Boy. So dwong mere ibedo agoc. Abedo agoc. So Rubber Boy, apwoyo neno. Apwoyo ira sana. Ema ango abedo winyo nyingi be Rubber Boy, Rubber Boy, do liame pwodi ariamakin kedi. Do nan di apwoyo Rubanga oriamakin. Angeo no. So, nan di. Rubber Boy. Yo. Ka nan jo owinyo be Rubber Boy, gi yaro mito penyere be Rubber Boy ber wok i twai? Rubber Boy wok i Omarai. Rubber Boy wok i Omarai. Yeah. So Omarai udo tie twai? Omarai tie i sub county me Oriamo. Parish mere Apele. Parish mere Apele. Do district Kaberamaido. Kaberamaido. Yeah. So, bala kite ibedo kede Rubber Boy, itie kede were adi nan i music industry? Atie kede were kanyauni. Itie kede were kanyauni. Yeah. I kom were kanyauni, ko sample ingano ber acel ame in itamo be jo owinyo, amoso kocamo nat ngatamoro owinyo oko kuno eko nyanganyanga be Rubber Boy ine. Yeah. Wera acel ame angeo be ooto sana sana, jo twero ngena kede, en obedo wera me olwongo be Atim Nyo. Aha, sample. Atim Nyo ni ot aman. Eh. Atim nyo e wilo boni me wek atim gi ya dano poyo ba. Aha. Abed benyi wilo boni me wek atim gi ya dano maro ba. Yes. Atim nyo e wilo boni me wek atim gi ya dano poyo ba. Aha. Abed benyi wilo boni me wek atim gi ya dano maro. Yomo ya, yomo apat. Yeah. Nan jo timo winyi i wi yamo kuno be atim nyo i wi lobo ni me wek atim gi a dano pwoyo amoso gi a dano maro. Yeah. Di do nan wer ni tie acel i kom were kanyauni ame in igo. In ibedo kede kare me donyo i music industry awene? Abedo kede kare me donyo i music industry budo tarik 4 me dwe me 12, i 218. 218. Yeah. Nan geno i 218, iko bedo kede mano kare me woto were kanyauni. Itwero yamo ne wa nying apat, just nying gi do ber kenekene, apat ame itwero yutuno? Ya, Atim Nyo udo first. Ako bedo kede Gwok Lebi, Happy Time, Wek Kong Abedi, Jonano. Ako bedo kede Mon Nyek. Wow. Ako bedo kede Nyeko le Akonyo. Eba. Ako bedo kede were totatota. Apwoyo, mago da do romo. Do nan do, di do in do, ango angeo be li onywali di iwero cuto. Yeah. Nyo da do inspiring in, omini iko waco be we ber ango adony i music, di iko geno canyo ne wa kede Atim Nyo i lobo ni. Yeah. Wek atim gi a dano pwoyo. Nyo ino omio cunyi do obedo pukapuka be ber ada adony i music wek aweri? Ingeo, history be ka ayam ber kong acak kede history moro atitidi. Ango bin papa na obedo ago okembe atek. Wow. Di udo ewero wer apat. Di do kenyono paka bul. So komi ango ango ako yamo be li, ka di obedo bala musei nango do nan do kuo mere li i lobo. And I have to copy that talent. Wow. Nyera aot kede anyim. So, ebedo udo mano talent ame yai i paco. Ame yai i paco. Apwoyo. So, nan do atie bala atie gwoko legacy me paco. Bas. Kame mago da tie, ango angeo be lasima tie pekini mogo ame in nan i geno 2018 ame idonyo kede i music. Ango angeo be lasima tie challenges mogo ame ibedo kede kare me udo, challenges mege igo? Ya, challenges bedo tie be. Itwero bedo di itie kede talent me wer, do cemogo ko twero bedo tie be, peko ko bedo tie be. Sente me ot i studio lia twero bedo di tie. Esawan mogo ka di iko udo, music mito support. Eba. Ka tie, en amio etwero bedo di itie udo esawa moro udo yoyot, itie yoyot i tu moro. Do gire music tek. Tek. Tie ba. No do support lia tie. Eba. En challenge mege ge me ango aneno i industry no. Eba. So nan ka di do mago tie, udo be support en obedo challenge. Mama mano. Yeah. Ebedo gi ame ber. So imiegu na kede amiegu me Kumam, man tin obedo Rubber Boy, kite iwinye kede sampling kede were mogo i kano ame ada cemogo lia angeo atot gi. En ame tin otie kede i wi yamo. So now Rubber Boy. Yeah. Cemo ngatamoro twero neno neni kane di eko mito be etun buti i esimu. I esimu. Do di do pwodi liame atuno buti i esimu, were ni go nan i esani ka ngatamoro mito udo, etwero udo i twai? Were go tie nan i esani i WhatsApp, YouTube da bala gitie iye. Kede ka mago da tie, were go, were a Rubber Boy esaya Kumam Gallery, YouTube channel me Kumam Gallery. So in ot iko typing mano Rubber Boy, then iko neno be iudo were go Rubber Boy. Ka di do ngatamoro mito tuno buti namba me simu, etwero udi i namba mene? Namba me simu me etwero uda kede tie 0772373532. En namba na ino. Apwoyo sana. Mia do kop me ajikini but fans ni. Kop me ajikini acel kenekene but fans ni. Ya, lia gire atie kede kop atot. Amito just moto fans na ame bedo winya ooko kago di gi mia calls, di gi supporting ango. Cunya yom sana pirgi. Piento music lika yot. Ka dano omii support moro, egoni kade simu, ewaci ni talare, ida cunyi bedo yom, ingeo i berber. Oh, apwoyo. Uro jo tie supporting in ber. Kede gi amito mino fans tie acel, new hit tie a tie wok. Ango lia amaro timo wer atata, ya, asingo timo wer me pwony kenekene. Okay. New hit tie a tie wok asing kon Monday. Udo tie wok. So amito imot na ngat acel kenekene ame ineno be tie supporting music ni. Dano acel ber kong kenekene ame in ingeo be tie supporting music ni. Amito moto Peter. Peter ngai no? Peter nyinge Engemu. Engemu Peter. Engemu Peter. Yeah. Apwoyo sana, apwoyo sana. Apwoyo sana, apwoyo. Engemu, apwoyo sana me neno be isupporting mano atin ame otie lwongo be Rubber Boy. So Rubber Boy, yeah, omio be kede mago apwoyo sana riamakin kede in. Lia kop moro, ada apwoyo sana riamakin kedu. Ka idok da tun iber. Lia kop moro. Apwoyo, apwoyo. Ura ka idok ni tun iber. Aya. Aya. Aso. Aso.